Kadang-kadang kalau di kapal, Tin, sedang ngana mo pi bajalang jo so setengah mati. Nimbole kiri kanan. So orang pe kapala, kita pernah dapat, tatidor, injang tu om pe tangan. So itu. Penanganan korban KM Barcelona 5. Jadi kemarin itu Menteri Perhubungan Dudy Purwagandhi, dia ada datang toh. Iya. Dia menyampaikan keprihatinan atas terbakarnya ini kapal KM Barcelona. Barcelona 5. 5. Jadi apa, dia ada berkunjung langsung pa di korban, para korban di posko, di posko, posko. Di Kantor Kesyahbandaran dan Otoritas Pelabuhan KSOP Manado. Iya, betul. Kemudian dia pigi di rumah sakit ODSK yang ada rawat itu penumpang-penumpang. Penumpang. Yang jadi korban di kebakaran kapal Barcelona 5. Ada juga korban di rumah sakit Bhayangkara sana, di apa itu, di Winangun itu kan, Tin? Jadi katu ini Kementerian Perhubungan dorang so, Karombasan, so berkoordinasi baik dengan TNI Angkatan Laut, Badan Nasional Pencarian dan Pertolongan Basarnas. Iya. Kemudian dorang so dengan Bakamla, Badan Keamanan Laut, toh, kantor kesehatan serta pihak-pihak yang terkait. Iya. Jadi dia so apa, koordinasi semua. Jadi sejak peristiwa kebakaran ini sudah langsung diinstruksikan de pe jajaran Kementerian Perhubungan toh. Iya. Deng de pe stakeholder untuk cepat nih proses pertolongan. Iya, penanganan. Penanganan ini. Memang katu, dorang bilang, oh, nda orang terlambat. Terlambat. Karena apa? Ya, bagaimana nak mo terlambat? Kan baru didapat tahu, dorang mo siapkan de pe alat, siapkan de pe orang. Iya. Yang memang pertolongan pertama itu nelayan, yang ada di situ. Nelayan. Karena dorang ada perahu di situ, dorang tola, toh. Banyak katu masyarakat yang bilang, bagaimana kwa? Mo tunggu-tunggu laporan le. Kong musti izin dari de pe atasan. Iya. Kalau nelayan kita langsung dong bapanggayung le. Panggayung. Mar memang itu sebagai pertolongan pertama. Terima kasih kepada nelayan-nelayan toh. Nelayan-nelayan di daerah Karena kalau, sekitar, katu dari apa, tim SAR dari Bakamla. Dorang katu lama. Biar bagaimana mau telepon, siap, torang ada kejadian ini. De pe persyaratan harus seperti itu katu. Iya, toh? Mungkin katu, so. Memang katu keluarga kecewa no. Mo ini, banyak. Lama-lama, torang pe keluarga napa so siksa begini-begini memang. Iya. Jadi itu katu, ada juga begitu no, banyak-banyak juga masyarakat yang katu menilai terlalu lama penanganan dari aparat-aparat tim SAR. Karena katu dorang mesti ada, Basarnas, persiapan untuk nyanda, mungkin katu, gampang. Itu. Jadi ini data sementara ada 571 penumpang Iya, banyak. di atas KM Barcelona 5 yang terbakar. Jadi begini, apakah Barcelona itu de pe kapasitas 571? Iya, menjadi cuma Memang. Ya, cuma mungkin cuma setengah dari itu. So itu katu tuh jadi itu lain berarti kan nyanda terdata. Iya. Maksudnya dorang kurang beli tiket di Di kapal, kapal. Iyo, pengalaman kan Utu juga pernah naik itu kapal itu, Tin. Talia le ngana jaga babli di kapal no. Kita nak pernah, nak pernah kita. Berangkat so berapa puluh kali nak pernah kita beli di kapal. Kadang-kadang kita kan bagi. Karena kita adalah masyarakat yang memang mematuhi aturan. Jadi katu dengan kejadian ini toh, pihak pelabuhan, yang pemilik kapal, dorang mesti berpikir bahwa mulai sekarang dengan kejadian ini, karena apa? Banyak yang dorang tanya di Baober kemarin, ada komen begini, Ibu, kiapa dang dorang ndak dapa ini apa kata pelampung? Pelampung. Misalnya kita kan ndak tahu. Tapi kita wawancara Pak Novi kemarin. Iya, ini Bapak dia tanya. Bilang abis tu pelampung. Iyo, banyak sekali penumpang. Abis nyanda cukup. Jadi dorang yang waktu di Sere itu dia bilang, dorang ada ini cowok-cowok yang tahu berenang, dorang mengalah. Jadi dorang ndak pakai pelampung. Jadi dorang kasih berenang. Dan itu tu nelayan lebih dulu tolong dorang yang ndak pakai pelampung. Iyo. Tapi pe sampe, Utu, langsung flau dorang. So kelelahan, Tin. Lelah. Semua lelah. Mar ada juga kok kalau Utu lihat dia pe video-video, ada juga perahu-perahu nelayan yang mengutamakan anak-anak. Anak-anak. Oma-oma, opa-opa, dan orang tua. Perempuan, dia perempuan. Jadi itu, jadi so pengalaman-pengalaman begini, torang le masyarakat kalau mau berangkat sudah beli jo kwa tiket. Paksa. Iyo, tu kalau memang so abis tiket, kadang-kadang mau keluar dari kamar, ih, so kapala ini, mau bajalang bagaimana? Ya terpaksa sisip-sisip jo tu kaki. Mar ya, so bagitu no, kadang-kadang torang mau bilang so melebihi kapasitas, mau bilang pa dorang, dorang bilang, ya, kadang-kadang juga tu penumpang juga bapaksa. Harus mau pulang lantaran ada urusan keluarga atau begini-begini. Kan juga itu ada depe dek 1, dek 2, dek 3 toh, mar so full semua. Full. Jadi kan tu memang pemerintah langsung turun semua. Iya. Gubernur, semua para stakeholder, semua yang, semua ada perhatikan. Itu ambulans banyak sekali. Jadi kalaupun masyarakat bilang terlambat, so bagitu, karena ada depe prosedur toh. Iya. Kalau nelayan lebih dulu, karena dorang memang ada di situ, ada di perahu situ, dorang langsung tola. Tapi bersyukur juga torang jangan saling mempersalahkan. Iya. Bersyukur bahwa ada nelayan-nelayan yang mau membantu untuk masyarakat yang kena musibah kebakaran kapal ini. Mar, jadi penanganan-penanganan juga korban, untuk dengar-dengar berita, dengar-dengar kabar, sudah semua so bagus dang samua. Jadi tiga jenazah korban kebakaran ini kapal motor Barcelona 5, dorang ada berangkatkan dari Pelabuhan Manado menuju ke Kepulauan Talaud. Iya, so se pulang pa keluarga. Jadi dorang menggunakan KM Barcelona 3A. Jadi itu satuan jajaran Kodam 13 Merdeka, dorang ada ambil bagian dalam proses pengantaran ke Talaud. Ya, dorang. Jadi, ada apa dang? Ada batamang deng apa ke sana. Jadi sebelum itu dorang ada dievakuasi di Rumah Sakit Bhayangkara, kemudian diserahkan kepada pihak keluarga untuk dimakamkan di kampung halaman masing-masing. Masing-masing. Itu. Jadi samua cepat. Cepat, bergerak cepat termasuk semua. Bukan apa, termasuk cepat depe penanganan korban. Cepat itu. Jadi katu depe ABK, depe apa, samua dorang diperiksa kemarin di Polda Sulut, kasiang. Iya, samua. Jadi, samua dapa periksa. Sama deng menteri, Menteri Perhubungan bilang, ini dia mau apa, kiapa sampe melebihi kapasitas, melebihi depe penumpang. Banyak sekali lagi. Padahal cuma 200 lebih dia sekian, ini reken so lebih dari setengah. 500 lebih. 500 lebih. Belum depe barang-barang, depe muatan-muatan lain. Jadi tu kenyamanan di kapal itu so nyanda ada tu orang. Nyanda ada. Mo lewat saja, kita pernah pe balangka dari kamar, dapa, aduh, ada orang di muka pintu. Iyo. Bayangkan kwa dulu, Utu pernah bilang Utu pernah tidor badiri. Karena so nyanda ada tampa dudu, nyanda ada tampa tidor. Nyanda ada tampa dudu, nyanda ada tampa tidor, so orang samua. Mar memang katu itu di waktu-waktu tertentu. Ada juga lantaran so mo mulai skola, so mo mulai kerja, so mo mulai kuliah. Nah, iyo, itu no banyak sekali penumpang. Sekali lagi, torang itu turut berduka cita toh, bagi keluarga yang mengalami, apa, duka cita karena musibah kebakaran dari kapal KM Barcelona, Barcelona 5. 5. Juga yang ada di rumah sakit, sementara rumah sakit, semoga cepat sembuh. Iya. Baru yang lain-lain yang masih trauma, aduh, musti kasi kuat, kasiang. Iya. Torang hibur-hibur pa dorang supaya biar bagimana dorang musti dapa inga tu keadaan yang ada itu.